Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä programma "Lafedelim Büük Alaylan". Bilersiniz, ani aprel ayı adalı gagauz dilinä, çünkü bu ayda biz kutlêêrız gagauz dilin gününü. Büün bizdä dä musaafirliktä bulunêr bir doktor, bir filologiya bilgilerindä doktor, angısınnan biz taa derindän büün lafedecez gagauz dili için, onun peydalanması için, onun yaşaması için, hem özellikleri için. Teklif ederim büün programama Vitaliy Sırfu, angısı bakmadı zaametinä dä geldi maasuz büün bu konuda biz lafedelim deyni. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz, Vitaliy İvanıç. Zaman hayır olsun, hoş buluştuk. Bän her zaman bölä cannanêrım, açan bizim studiyamıza geler doktorlar, neçin ki, ani onnardan biz çok işlär var nicä üürenelim. Onnar o kadar bilerlär ki, biz onnarın yanında bölä küçük-küçük kalêrız, çünkü siz hep aaraştırmaklar içindä, hep bilgilär içindä, elbetki hep iminizi çalıştırêrsınız bu taraftan. Onuştan söleyim, ani büün çok işlär, gözäl işlär biz taa derindän üürenecez. Bekim çoyu işlerä gözlerimiz dä açılacek dili konusunda. Ama ilkin dilä geçmeyincä, bana pek meraklı. Siz küçükkän vardı mı bölä sevgi, duyardınız mı bölä sevgi dilä deyni, vardı mı baalantı sizdä masallarlan? Çünkü sora yaşamanız gitti o konuda. Küçüktän vardı mı bölä bir şeylär, belli olêrdı mı, ani bu taraftan gideceniz, bu yoldan? O zaman, açan biz küçük olardık, biz işidärdik dädulardan, babulardan, analardan, bobalardan bu işleri, ama onnar bizdä, bän kendim küçüklüüm tutêrım, ani bän çok aldım gagauz kulturası için, gagauz masalları deyecez, gagauz dili için. Diil ev içindä, diil, ani bizdä, benim anam ruska, diil gagauzka. Ama açan bän Tomayda doodum, Tomay küüyündä, ani Çadır dolayında bulunêr şindi kadar. Orada biz sokakta uşaklarlan açan oynardık, türlü-türlü oyunnar. Ya da kimsey çok biler, taa annadardı, türlü işlär, ani işittik, ama gagauz dilindä geçärdi. Bän sıkınardım lafetmää gagauzça, ama her kerä bulunardım onnarın arasında, hem dä te ortalık, bana kalsa, pek bana yardım etti, ani gagauz dili kalsın bendä içindä. Da şindi bän, şindi lafederim, diil, ani bän üürenärdim maasuz gagauz dili, dilinnän lafetmää. Bän sade seslärdim, işidärdim. Kiminnän vardı kolaylık lafetmää gagauz dilindä, açan bän yaşardım Tomay küüyündä, o 60-ncı, 70-nci yıllar içindä. Bobanın tarafından benim dädum, babum, lelüm, te onnar rusça may, sade bilmärdilär o vakıtlar. Da, yoktu onnarda, te onnarlan benimnän lafedärdi sade gagauz dilindä. Elbetki, bän savaşardım geeri sölemää genä gagauzça, çat-pat lafedärdim, ama te bu da bana yardım eder. Neçin ki lääzım her kerä diil sade seslemää, ama savaşmaa da, bu savaş bana deyni gelärdi. Savaşmaa, neçin ki bulunêrsın bir ortalıkta, neredä sade rusça lafederlär, geçersin başka bir ortalık, gider. Neredä sade gagauzça lafederlär. Da, tam başka dillär, hiç biri-birinä benzämeyen dillär. Hem taa bir iş. Bän açan küçüktüm, biz, diil biz, bizim aylä gidärdi türlü-türlü konuşkalar deyecez, kumatriya geçärdilär. Düünnär vardılar. Te bän orada da alardım genä gagauz kulturası, görärdim hem seslärdim. Da türkülär gidärdi, manilär çalardılar, masallar, türlü-türlü anekdotlar, fıkralar annadardılar. Te bu işlär. Ama ölä oldu, ani biz pek az vakıt bulunardım o gagauz ortalık içindäydi. Neçin ki biz, bobam satın aldı ev Tomay içindä, biz ayırıldık dädudan, babudan, lelüm. Da biz, o da sade rusça lafeder. Sora bizdä, bilersiniz, ani o vakıtlar, 70-nci yıllar içindä, şkola rus şkolasıydı. Gagauz dili şindiki zaman bizdä yoktu, biz üürenmedik. Ama açan geçti vakıt, bän 80-nci yılların sonunda, açan çıktılar gruppalar, studentleri teklif etmää, üürenmää Kişinövtä ya filologiya uurunda, ya incä zanaat uurunda, ya da jurnalistika uurunda da vardılar gruppalar, neredä gagauzlar üürenärdi. Bän ilkin ayırdım incä zanaatın uurunu. Te bän gittim, açan Denis Nikolaeviç Tanasoglu bizä götürärdi gruppaları. Te bän ondan da çok aldım. Denis Nikolaeviç Tanasoglu oldu bana deyni ilk üüredici, ilk bilim adamı, kim çeketti annatmaa gagauz, diil sade dil için, ama istoriyası, kulturası. Ondan çok haber aldım ondan. Ama bir yıldan sora bän annadım, ani rejissör, teatra, artist gibi olmaa, bu bana pek zor. Bendä nasıl etişmedi becermekleri, bekim bän ölä fikirim benim geldi. Ama duydum, ani filologiya, bendä var merak, ederim her kerä dillär. Da bän... Verlärdi sizä dil. Da, da bän yaptım bu işi. Birinci kursu bitirdim. İncä zanaat institutuna, sora geçtim üürenmää Kişinevdaki pedagogika institutuna, İon Kreanganın adına. Orada filologiya fakultetindä vardı rus hem gagauz grupası. Ne gözäl. Te Gavril Gaydarcı sora bizi götürärdi. Hem çoyu, te oradan bän temel aldım ondan. Gramatika tarafından, sintaksis deyecez, leksika elbetki. Hem dä te orada bän çok aldım, aldım ki bu üüsek, biz söleriz, üüretimi aldım, açan dört yıl içindä bän üürenärdim orada. Bu gagauz dili var nicä demää bir genç dillerdän birisi. Neçinki, ani onun istoriyası, ofiţial deyelim, istoriyası başladı geçän asir 50-nci yıllarda, açan tam peydalandı alfabet, peydalandı dildä. Verildi izin, ani çıksın alfabet. Elbetki, dil taa çoktan yaşardı, ama gramatika uurunda, bölä ofiţial, ani yazılar olsun, onnar başladı, elbetki, biraz taa geç, 50-nci yıllarda. Nedän başladı? Kim oldu sebep bu işä ya da, bekim, ne oldu katalizator deyelim, ani dil çekettirsin kendi yaşamasını? Bu iş olardı, nicä göstererlär dokument tarafından ya da kiyatlar, 19-ncu asirindä ikinci payında, taa doorusu söleyecez, sonunda, var nicä sölemää. Bizdä sade ilk bilim uurunda yazı ya da statya deyecez rusça peydalandı 1895-nci yılında Kazan kasabasında. Çıktı ölä bir bilim jurnal, rusça söleyecäm, «Известия общества истории, антропологии и этнографии при Казанском императорском университете». Vardı ölä bir jurnal. Da bu jurnal içindä peydalandı ölä bir statya, onun adıydı «Гагаузские тексты». Orada Valentin Aleksandroviç Moşkov. Bu onun ilk statya gagauzlar için, gagauz dili için hem gagauz folkloru için. Neçinki bu statya peydalandı te o yılında, açan o geldi, diil ilk, ama ikinci ekspediţiya yaptı. Burayı Besarabiya ilk te 1892-nci, bu 1894-ncü yılında bulundu o Besarabiya üülen tarafında. Beşalma hem Etuliya küülerindä taa çok vakıt bulundu. O birkaç afta, diil çok vakıt, birkaç afta. Ekspediţiya olarak. Ekspediţiya olarak da ne etiştirdi yazmaa tekstleri, o nicä bilim tarafından lääzımdı göstersin, ani o diil sade lafederlär gagauzça aazdan, ama onnarı lääzım göstermää, onun dili var nicä yazmaa da. Da o ilk gösterdi, ani bizim gagauz dilindä var, sansın var, kendi yazısı. Neçin sansın? Neçinki o yazdı folklor tekstleri aazdan yazılı, ama verdi nicä yazı. Kiriliţaylan yazdı. Orada vardı üç, vardı gagauzça, kiriliţadan çevirdi, o çevirdi rus dilinä, hem üçüncü vardı tatarca. Elbetki, çünkü tatar, Kazan, ama tatarca, o tatar dili o zaman, 19-ncu asirin başka grafikasıydı, diil kirillika, diil latiniţa, ama arabika. Ya bu bän, senin söleymäni, bu ilk statya gagauz dili, hem ne dä biz var nicä alalım, görelim dä. Ama orada vardı bir kötü iş bana, ölä söleyecäm. Neçinki kendi Valentin Moşkov bu te parlama deyni hazırladı statya nicä lääzım. Hepsi, herbir ses vardı kendi bukvası. Hem dooru annamaa, dooru okumaa deyni, lääzım biläsin, nicä herbir bukva sölener. Da o bunu yaptı. Ama açan yolladı, da onsuz te para verdilär, o kadar çok te bu, ne deerlär? Diişikliklär oldu tekstte. Da, şindi biz bileriz gagauzça. Okuyêrız, göreriz, ama yannış, bizim taraf yannış. O da açan gördü, şaş-beş oldu. A, vay, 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 ne oldu? Da bunun için bän ne aldım bu haber, ani ölä verer ölä haberleri. Bendä vardı ölä kolaylık, gözäl bir iş. Açan bän gittim kendi tarafıma, nicä deerlär, ekspediţiya ya da komandirovka, nicä deeriz, Peterburg kasabasına, var arhiv, nauçnıy arhiv, da, bilim arhivi, ani bulunar Kunstkamera yanında, orada Radlovun fondu, Radlov, o vakıdına anılmış bir türkologtu, hem yardım etti bizim Valentin Moşkovu, bizim gagauz tekstleri çıkartmaa ayırı bir kiyat, «Наречия бессарабских гагаузов». O yaptı redakţiya. Türkologiya uurunda, bilim uurunda. Neçinki kendi Valentin Moşkov askerciydi. O diildi türkologtu, diildi filologtu. Ama Radlov taman ne bu iş bilärdi çok gözäl, yaptı ona yardım. Yaptı fonetika tarafından transkripţiyası. Da şindiki zamanda herbir kişi, kim isteer annamaa hem okumaa gagauz dilini, türkologlardan hem biz alêrız bu kiyadını, herbir lääzım, ani annayalım, nesoy bu te bu nışannar orada var. Te biz e, ö, ü, ya da açan bizdä uzun vokallar deerlär, var kendi bir nışan, ölä bir çizgi bukvanın yukarda, üstündä. Te bu onnar yaptılar. Tak, orada var Radlovun fondu, bu arhiv. A bän gittim, buldum, aradım. Da orada var Moşkovun kiyatları. Açan o yazardı, bulunarkan Varşava kasabasında yazardı Radlova gagauzlar için, verer haberleri. Da annadêr herbir iş, ani baalı gagauzlarlan. Çok meraklı iş. Hem umut ederim, bu epistolär janrası, ani Moşkov, şindiki bendä var, onu kopiyalar yaptım. Çıkarmaa ayırı bir statya, bunun için lääzım yapayım, yapmadım taa, lääzım yapayım. Ama mutlaka bunu yapınız, çünkü bu pek önemli gagauz dili için dä. Te bu bän isteerim annatmaa, neandä, a neandä, te bundan çıkêr bizim gagauz dilin yazma deyni hem gagauz dilin yazısı, sora açan peydalandı, siz sölediniz, 1957-nci yılında kim bunu alardılar, te bu iş yapardılar, onnar bilärdilär, elbetki, te bu kiyat için alardılar, o örnek gibi bizä deyni çıkêr. Neçin ki orada çok dooru veriler bukvalar. Beki şindiki zamanda bizä var zorluk okumaa, neçin ki orada var ölä laflar, leksika tarafından. Ani ki şindiki zamanda kullanmêêrlar, arhaizmalar oldular. Ama biz göreriz, onnar vardılar. Bu da bizim bir anıt taşı gibi olêr te bu kiyat. Elbetki, o arhaizmalar da var. Nicä geeri çevirmää, onnar da genä kullanılsın bizim gagauz cümlesindä. Çünkü, elbetki, bizim insan hep deer ki, pek zayıf, pek fukaarä bizim dilimiz. Ama fukaarä diil, kullanılmêêr. Çok sözlär var, angılar kalmış geerdä, istoriyada, kullanılmêêr. Ya onun, nasıl deyelim, kullanmasına sebep yok, kimi predmetlär yok oldu, kullanılmêêr büünkü gündä. Ya da o laflar kimi küülerdä kaldı, kimisindä yoktu ya da yok oldu. Türlü sebeplärlän var, ama onnarı getirsäk geeri, yavaş-yavaş, sanêrım, ani dilä soksak geeri, o genä yaşatacek kendisini. Çünkü laf aazına geldiynän o yavaş-yavaş kendini sınaştırêr, insan lafeder. Onuştan, elbetki, isteerim sölemää, ani gagauz dili o kadar da fukaarä diil. Halizdän zengin bir dil. Eer bu kadar türkü, bu kadar masal, bu kadar fıkra, romannar yazılêr, o zaman, bence, dilemem, var bizdä büünkü gündä laflar. Ama nedän annadım, taa 19-uncu asirdä başladı gagauz dilin ilk yazıları deyelim, ilk anmaları, gagauz dilin anması. Ama 50-nci yıllarda kim bölä fikirä geldi, ani artık geldi vakıt gagauz halkına da bir alfavit vermää, ani o dilin dä olsun alfaviti? Var mı bölä bilgilär, kimdä iniţiativadı? İniţiativa. Burada lääzım söleyelim, eer istoriya tarafından nicä göstermää, te bän çekettim annatmaa Moşkov vakıdında, Radlovun, onun katkısı, o da pay aldı bu peydalansın bizä gagauz dilin, diil sade aazdan annatmaa, ama yazmaa var nicä. Sora geçelim biraz öteyä dooru. Mihail Çakirin yaşaması hem işlemesi, ne o yaptı, yaptıklarını onun. O da ilerleder bizim gagauz dilini. Neçin ki o da bilärdi Moşkovun kiyatları ya da Radlovun kiyatları. O da alardı onnarı. Ama o yaşardı başka, nicä sölemää, onda vardı, o religiya tarafındaydı, din tarafından, popazdı. Hem elbetki onda vardı başka bir niyet tä. Nesoy bizim gagauz dili ölä yapmaa. O annardı, ani bu Moşkovun hem Radlovun işleri o bilim uurunda yapılı, türkologlara deyecez. O bunu annardı. Neçin, onnar ölä dä yazardı bunun için. O istedi başka bir iş yapmaa. Ölä olsun gagauz dili yazı tarafından, yazı formasında annaşılsın bizim gagauzlar, ani yaşêêrlar burada. Da onun için açan çevirdi o rus dilindän ya da slavyan dilindän gagauzça klisiya kiyatlarını, Eni baalantı, Eski baalantı, Psaltır, Akafist, hem Liturgiya, hem çok var kiyatlar, ani o çevirdi gagauz dilinä. O savaştı ölä, olsun gagauz dili, ani annaşılsın. Ama elbetki orada vardı ölä laflar, ani termin tarafından, religiya terminneri. Yoktu nicä sölemää, nicä insannar lafederlär. O savaştı gagauzça yazmaa, annaşılsın. Ama onda var taa bir iş. Neçin ki o vakıtlarda bizä en ilk diil kiyat, ama peydalandı 1907-nci yılında gazeta, Hakikatın Sesi gazetası, o missioner gazetası. Neçin missioner? Neçin ki o vakıtlarda, 19-uncu asirin sonunda, 20-nci asirin çeketmesindä çok peydalandılar, ölä bir olay oldu, oluş, ştundlar. Ştund. Peydalandı. Peydalandı o zaman pek çok. Tak, eparhiya tarafından çıktı ölä bir izin, ani herbir popaz, neredä o çalışêr, savaşsın, annatsın, kim inancılar, kim geler, kim onnar, kendi insanına. Kendin, ani olmasınnar ştundlar, tutsunnar bizim ortodoks dini, religiyası. Hem bizim ayboba Mihail, o çalışardı, yaşardı Kişinöv kasabasında, ama gagauzlara deyni o yoktu kolaylık her kerä gitmää, onnarı ölen tarafına. Da o ölä bir fikirä geldi, ani çıkarmaa bir ölä bir missioner gazeta, da daatmaa onu gagauzların neredä yaşêêrlar. Bu gazet çıktı, elbetki, rus kirilitsadan deyecez. 1907-ci yılında, açan oldu bizdä romın vakıdını, latinitsa. Tabii bän neçin bunun için annadêrım. Neçin ki bizim aydınnadıcı Mihail Çakir, o ilerleder bizim gagauz dilin yazısı hem kirilitsa, hem latinitsa. Ama kullanardı o alfavitlär, ani rus alfaviti hem romın alfaviti. Hem bizdä bilersiniz problema. Var dört spesifik sesi. Onnar yok o iki dildä dä. Üç vokal hem bir konson. Ä, ö, ü vokallar hem konson C. C. Te onnarı lääzım göstermää genä grafikası. Da bizdä yoktu ölä, açan Moşkov, Radlov, onnar verdilär. Bir bukva orada var hem noktaylar. Ama bizim Çakir almadı onnarı nicä kullanmaa deyni. O verer iki, bir A, açan E, iki A verer. O zaman kendicesinä, adam da kendicesinä yapmış. Kendisi, kendisi. Hem diil ofiţialca. Hem Moşkov, hem Radlov, hem Çakir, onnarın yazıları ofiţialca diildilär. İnsannara onnar bence annamêêrlar. Lääzım her kerä annatmaa, bence, yorum vermää, nasıl, nesoy annamaa her bir bukva, grafema. Ama o zaman te o çeketmiş yapmaa o gazetayı, yollamaa ölen tarafına birä, vardı mı insannarın arasında, sade popazlar okumaa bilärdi? Diil, diil sade popazlar. Popazlar, dooru deersiniz, popazlar. Ama onnardan kaarä bizdä vardı, kim kiyat annardı, bilärdi, gagauz. Diil çok. Sölämeeriz, ani... Bän sölemeyecäm. Rumun vakıdında çoyu üürendi. Rumun vakıdında okula, o bir programmadı. Ani okula gitsin hepsi. Onuştan kim ani okula giderdi, onda mutlaka bilerdi okumaa. Rumun vakıdında biz, o bizä vakıt taa yakın, ne kadar Rus imperiya tarafından. Ama bendä var haberlär, ani Rus imperiya vakıdında çekederlär bizimkilär, biz gagauzlar, bulgarlar, ukrainalar, kim yaşêêr burada, moldovannar da, onnarda da gidärdi te bu, ne deyni rusça, церковно-приходские школы. Onnar peydalandılar 19-cu asirin ortasında. Ozaman çıkêr, ani bizimkilär çekederlär okumaa, yazmaa, ama rus dilindän, rus kirilliţayı kullanêrlar. Genä lääzım ayırı bir aaraştırmak yapmaa. Aaramaa diil, ani kiyatlar çıktılar, ama arhiv içindä, bekim, sölemeyecäm, ani var, ama biz belli, bekim, diil sade bizim devlet arhivlerdä, bekim insannarda. Bekim İzmailda, Odesada olacek olsun. Özel, diil, bän diil başka iş bilerim. Özel aylä içindä, özel arhiv. Te bän bir aylä, bekim, bän sölemeyecäm, ani onnar kalêrlar, ama var nicä olsun ölä iş, deyecez. İki gagauz. Aylä içindä. Kardaş hem kızkardaş. Kızkardaş kaldı, deyecez, Tomay küüyündä yaşamaa anaylan, bobaylan. Ama kardaş gitti kazanca, deyecez, Odesaya. Odesadan hem yazêr kiyat. Gagauz dilindä, ama kirillika grafikasında yazêr kendi yaşamak için Odesa içindä. Sora nasıl, nicä bizimkilär orada Tomay içindä. Kızkardaşı da ona cuvap verer, genä gagauz dilindä. Çıkêr, ani diil sade adamnar, karılar da gider, kızlar da gider okula. Çıkêr, onnar bilärdilär, diil hepsi, diil çok proţent, ama vardı bu iş. Te bän bunu isteerim annatmaa sizä, ani bizdä bu proţes gidärdi yavaş-yavaş ileri dooru. Te biz gideriz ileri dooru. Açan biter rumun vakıdını, oldu te bu cenk, sora te bu kara yıllar, 40-cı yılları gideriz. Hem cenk, hem deportaţiya, hem aaçlık yılları gider, 40-cı yıllar. Hepsi biri-biri üstünä. Da, ölä oldu. Te bu 40-cı yıllar, te bu, sadece onnar gider. Ama ne soy fasıl bir iş çıktı. Açan cenk bitti, Moskvada toplanêr bir grup, bir ekip, nicä deerlär ona? Konsilium gibi. Bir konsilium, гагаузологическая комиссия. Bir komissiya, o komissiya. Ani gagauzologiya tarafından, dil aaraştırmak, taa çok gagauz dilin yazısı, alfaviti kurmaa lääzım. Da bu iş çekeder, neredän bu iş çeketti, te bän sorêrım. Ya genä arhiv, istoriklär bunun için yazdılar. Ya deyecez, bizim anılmış moldav istorik, nicä, İvan Grek yazêr bir statya. Как появилась гагаузская письменность. Или история происхождения, появления гагаузской письменности. O var yazılı, o rus dilindä yazılı. O da yazêr, ani en ilkin kim bu soruşu kaldırdı o vakıdında, 40-cı yıl, taa Stalin vakıdında. Vakıdında, elbetki. Bizim başka bir istorik, genä anılmış, İvan Mişçerük. Yazêr bir kiyat, 46-cı yılında bu iş olêr. Stalinä yazêr. Ona yazêr. Существует такой народ, гагаузы в нашем регионе. Ama onnarda yok kulturası, yazı, çok onnar var. Ama neçinsä kuvetlär buna, onnara deyni hiçbir dikkat etmeer. Ama 46-cı yılda aaçlık yılları, yaz. 46-cı da yoktu aaçlık. Yoktu. Geçin o yazdı yazın, yaz vakıdını, 46-cı da yoktu. Karşı. O aaçlık da yoktu. Da bu komissiya kuruldu, peydalandı oktäbri ayında, 15-indä da yoktu aaçlık. Sora o olêr, o kış içindä, 47-ci yılında. Ama bu problema kaldırıldı te o vakıtlar. Hem bu komissiya çalışardı, açan yaşardı, o komissiyanın başıydı Nikolay Dmitriyev. O da anılmış bir türkolog, gagauzologiya zanaatlanardı. Hem bilärdi gagauz dili, annardı, nicä türkolog. Hem dä o da pay alêr, ani bizim gagauz dilin yazısı peydalansın. Neçin? O topladı insannarı, bilim adamnarı. Orada vardı Mişçerük, kendi Dmitriy Mişçerük, anılmış bir bulgar dialektologtuydu. O kendi çıfıttı, ama bulgar dilini aaraştırardı. Aaraştırardı. O Samuil Borisoviç Bernşteyn. Hem, elbetki, bizim gagauzlar pay alêrlar. Kim onnar? İki kardaş, Nikolay hem Vasiliy Arabacı, Keretli onnar. Onnar Moskvada yaşardılar. Tak bu 40-cı yıllar içindä olan bu iş. Te bu komissiya kurdu bir proekt, onun avtoru Nikolay Petroviç Arabacı. Ölä var dokumentlerä yazılı. O avtor. Ama komissiya, da, komissiya bu proekti yolladı iki erä. Kişinöva hem Kieva. Neçinki Ona burası baalı. O vakıtlarda bizim Besarabiyaylan granitsa olurdu. Hotar, sınır vardı. Sınır peydalandı. 40-cı yılında. Açan peydalandı Moldavskaya SSR hem Ukraina SSR derlär. Sovet Soţialist Respublikası, Ukraina hem Moldav. Hem bizim gagauzlar çok, taa çok bizdä Moldaviya içindä, ama bileriz, ani Odesa oblasti, ani orada da gagauzlar yaşêêr. Tak yolladılar iki erä, Kişinöva hem Kieva, ama te bu ani ministerlik, ani образование, просвещение deyni. Bakannık. Bakannıına. Hem, ama onnar cuvap vermedilär. Ne Kievdän, ne Kişinövdan gelmedi cuvap bu proektä deyni. Da kaldı o, nicä derlär, aslında masada. Da, da yoktu bu iş. Ama bu, bän dä asıl bana geler, neçinki bu Stalin vakıdında bu iş. Biz bildik, yoktu ölä bir kontrol, kim reviziya yapsın da dürtmää lääzımdı bu işi. Ya da o kadar önemli diildi. Çünkü zor vakıtlardı. Doğru. Cenk, Doğru, bän dä, da. Cenk bittiktän sora devleti kaldırmak lääzım. Fukarelik ondan, diledän. Da, doğru. Hem bu iş bölä kaldı. Gitmedi ileri dooru. Sora bizdä peydalanêr eni bir kişi, onun için lääzım ayırı annadayım. Dionis Tanasoglu. O vakıtlarda 50-ci yılın çeketmesindä o taa yaşardı Çadır kasabasında. O kendi Kirietli, ama geçti yaşamaa bobaylan hem aylä geçti yaşamaa Çadır kasabasına da orada o işlärdi, onnar işlärdilär, çalışardılar şkolanın içindä. O götürärdi moldav dili hem muzıka da пение derlär, urokları şkola içindä. Da elbetki onnar islää bilärdi bizim gagauzların kulturası, literatura o zaman bizdä taa yoktu, yoktu hiçbir kişi kim ya tiparlasın. Da tiparlasın. Hiç dä yoktu neçin yazmaa. Biz belli onnar yaradardılar elbetki. Kendi Dionis Tanasoglu bunun için aklına getirer. Onun bobası Nikolay Tanasoglu, kendi Dionis Tanasoglu, Nikolay Arabacı, kim taa orada vardı, birkaç kişi onnar için yazêr kendi üretmä kiyatlarında. Ani onnar yaradardılar, ama tiparlamadılar. Yoktu kolaylık o zaman. Ama te bän buldum onun arhivi, Dionis Tanasoglunun arhivi, nicä bän buldum. Buldum ne dä okumaa, ne dä almaa haber. Bän açan o yaşardı, bän dä yoktu bilä niyetim sormaa, annatsın. Te bunu da bizdä ölä, bana ne deer, ne da bizdä var, bana kalsa ya Tanasoglu, Dionis Tanasoglu arhivi, çok bizdä var nicä yardım etsin, annamaa o vakıtlara, 50-ci, 40-cı, 50-ci yıllar içindä. Te bän ne alêrım haber. O bunun için yazêr, çıktı ölä onun biobibliografiyası çıktı. Taa o yaşarkan onun koordinator bir moldovan bilim adamı İon Mahu, Mahu familiyası. O var ölä kiyat, onun içindä verer Dionis Tanasoglunun aklına getirmeklär. Neredä o yazêr kendi için. Из частного или семейного, частного архива Дионис Танасоглу. Orada rus dilindä yazılı. Dionis Tanasoglu pay alardı hem konferenţiyada, gelärdi ya üüredicilär, ya da bilim adamlar. Bizdä yoktu bizim gagauzlarda, ani Moldaviya içindäydi. Kim pay alsın hem naşey sölesin gagauzlar için. Hem o her, geçsä dä seslärdi, nicä pasif oturardı. O da kaldırardı elini da pay alardı, diskurs annadardı. Hem işittim bir kerä, nicä yazêr, ani gagauzlarda yok, dil var, ama yok yazısı. Yazı yok. Hem onnar yazı istämeerlär, ani olsun. Onnar iter, ani onnar lafederlär, annadêrlar, çalêrlar, masallar annadêrlar, hem onnar itecek. Так, Dionis Tanasoglu deer. Bu yalan. Rusça lafeder. Я с вами типа не согласен, потому что это не так. Гагаузы тоже желают, чтобы у них была своя письменность. Bu iş oldu 1951-ci yılında. Bilmeerim, nesoy, nasıl ölä olmadı, ani peydalandı bizdä bu gagauz alfaviti, ama süreci başka taraftan. O birkaç kerä bunu soruşup kaldırêr te bu toplantılarda, ama faktiçeski, nedir, fakt oldu, ani bizim gagauzlar, ani Çadırlunga rayonunda bulunardılar, bulgarlan barabar, çıktılar uje başka, diil Stalin, Hruşçov vakıdında. Çok gözäl göstermää kendilerini, nicä çalışmak tarafından, hayvancılık tarafından, süt hem yaanı tarafından çok verärdilär hem alardılar, ne deerlär, социалистическое обязательство. Bu iş olardı 56-cı yıl içindä hem 57-ci yıla kadar, görä onnar aldılar повышенное соцобязательство. Da bunun için haber geldi Nikita Hruşçova. Da açan o bunu işitti, ani Çadırlunga rayonunda, ani Moldovada bulunêr ölä insannar alêrlar ölä baalantıları, isteerlär bunu yapmaa, o yollêêr onnara telegramma, поздравительная телеграмма, kutlêêr onnarı, ani çok gözäl iş, iniţiativa için, ani bunu siz, ama yazêr rus dilindä. Da ona deerlär, ani onnar gagauzlar, onnar rusça bilmeerlär. Neçin ki o ölä evlat boyları, ani rus dili bilmeerlär. O deer, nesoy problema, çeviriniz gagauz dilinä. Onnarda yok yazı, yok alfavit. Biz bilmeeriz nesoy çevirmää. Nasıl? Bizim Sovet Birliindä var ölä halk, ani onda yok yazı, olmaz bu iş. Hem kaç onnar? Çok, onnar birkaç, diil birkaç, 100 bin yoktu, biz bilä yakın 100 binä. Deer, o zaman lääzım kurmaa onu. Da verdi ölä izin, ani kurmaa gagauz alfaviti, gagauz yazısı peydalansın. 57-ci yıl içindä bu iş olêr. Da açan bu izin çıkêr Moskvadan, diil Kişinövdan, Moskvadan geldi bu izin, Kişinöv kaldı bir tarafta. Da açan bu iş geldi buraya, da o zaman te Dionis Tanasogluyu, nicä, diil bulmaa bulêr, onun için bilerlär, da teklif ederlär, onu alsın, nicä, kurmaa gagauz alfaviti. Alsın üstünä bütünnüklä da götürsün bu işi. Da bu yıl içindä peydalandı diil sade gagauz alfaviti, gagauz yazı, peydalandı taa bir bizim, vardı bir gazeta, ani Hakikatın Sesi, ani çıkarardı Mihail Çakir kendi vakıdında. 1957-ci yılında aprelin 28-indän çıkêr ilk nomer gagauz dilindä bir gazeta, nicä deerlär, eklenti bir, приложение. Moldova Soţialistı gazetasına gagauz dilindä eklentiydi. Da o çıkardı. Te bu datasından, 1957-ci yıldan 1906-cı yıla kadar. Birkaç yıl sıra vardı, çıkardı. Bu nomerleri şansora lääzım aaramaa, bana kalsa onnar lääzım olsunnar. En büük bibliotekası, ani bulunêr Kişinövda, nicä deerlär, ani publiçnıy bibliotekası, naţional bibliotekasının içindä, bu gazeta içindä. Gagauz dilindä peydalandı te bu yazılar. Ama orada da kaldı bu problema. Te bu dört spesifik bukva, ya da ses genä literalar vererlär, te nicä verärdi bizim Mihail Çakir. Genä iki bukvaylan. Diil, bir bukva lääzım. Ama bän söleerim, bu yannış. Onnara görä... Büünkü günü, büünkü gramatikaya görä o yannıştı, ama o vakıtlara görä o soy, nasıl yazılarmış ölä. Ama genä dä saa olsunnar, ani yazarmışlar. Hiçbir şey yok, nicä deerim, hiçbir şey yokmuş. Çünkü bu pek önemli. Yazı o ölä bir iş, ani o kendi kalemin altında istoriya götürür. Elbetki. Çünkü aazdan aaza geçärkän o bir, ama açan yazılêr, o tam başka bir istoriya, tam başka ofiţial bir istoriya. Dooru mu yazılı, yalan mı yazılı, ama o yazılı. Ona da biz inancıyız, çünkü elbetki. Vitaliy İvanıç, büün etişelim büünkü günä. O kadar çok ter akıdılmış yıllarca. O kadar çok güç verilmiş, o kadar çok dartılmış, güreşilmiş dil için. Ani dilin olsun yazısı, ani dilin olsun kendi istoriyası, ani insan kendi dilindä raat-raat yazabilsin. Ama artık etiştik o vakıtlara, geçti 100 yıldan taa az deyelim, taa yok 100 yıl. Ani, ama 70-tän yukarı yıl geçti, nasıl peydalandı bizim yazımız. Ama dilimiz kaybeler. Şindi yazımız var. Kiyatlarımız var, istoriyalarımız var, hepsi var. Ama dilimiz kaybeler. Sizin bakışınıza görä, nedän biz buna etiştik? Ne sebeplän biz etiştik ona, ani bizim uşaklar, analar, bobalar, dooru söleyelim, analar, bobalar üüretmeerlär uşaklarını gagauz dilindä? Bana kalsa, ortalık diişildi. Şindiki zamanda, ama bu proses çekedildi taa Rus imperiya vakıdındaydı. Açan biz 70-ci yıllar içindä biz yaşardık, koloniya içindäydik biz. Orada vardı ortalık, vardı konservaţiya, nicä sölenä. Hem bizim gagauz dili, gagauz kulturası. Vardı kiminnän lafetmää gagauzça, hem çalmaa türküleri, annatmaa masalları, söleyişleri kullanmaa. Bu da pek lääzımnı bir iş. Şindi söleyiş kimä söleyecän, seni kim annêêr, ne son maanası var. Lääzım açıklamaa, yorumlamaa onu. Te o zamandan çekiler bu proses, açan biz brakêrız, gideriz kazanca deeriz. Te adamnar o zaman çok giderdi. Sora gider vakıt da cenklär olêrlar. Olêrlar, te oldu bu Stolıpin agrar reforması. Birkaç bin kişi gagauzlar Besarabiya brakêrlar, giderlär Sibirä ya da Kazahstana deerlär. Sora bizimkilär şindiki zamana yaşêêrlar çok erlerdä, neredä Besarabiyadan çıkan. Te Braziliyada var bizim gagauzlar. Onnar genä oldu ekonomika tarafından krizis. Te biz göreriz, ani istoriya tarafından türlü-türlü olaylar oldu. Ya cenk, ya krizis, ya bu deportaţiyalar oldu. Nasıl da aaçlık da, bu da bizä çok kötü bir iş bizä deyni oldu. Neçin ki çok insan, kim gagauzça lafedärdi, bilärdi, kulturası götürärdi, onnar da yok oldular. Ama şindiki zamanda bu proses gider taa öteyä dooru çıkêr. Ani globalizaţiya şindiki zamanda var. Biz kendimiz bileriz, ani peydalandı Gagauziya, avtonomiyası var. O da, onda, şindi sansın var hepsi kolaylıklar, ani ilerletmää gagauz dili, kulturası, literatura, teatru peydalandı, var kino da peydalandı, gagauz dilindä. Artistik kinosu gagauz dilindä. Hem biz var hepsi kolay, ani ilerletmää, ama fasıl bir iş. Pek gücenikli bir iş. Da. O kadar fasıl diil, ne kadar gücenikli, çünkü halizdän dä pek çok yapılêr. Büünkü gündä çok yapılêr. Da. Bilgi adamnarın tarafından, okullar tarafından, bakannıklar tarafından çok yapılêr, çok kiyatlar tiparlanêr, çok cümlä topluluklarda türlü proektlär yapêrlar, üzä çıkarêrlar, ani gagauz dilini ilerletmää, jurnallar çıkêr, gazetalar çıkêr. Artık ne yapsın ta cümlä, ne yapsın, ama yine dä biz hep karşı geleriz bu problemaya. Ani ana-boba uşaannan gagauz dilindä lafetmää istämeer. Bu pek gücenikli, bu pek acı bir iş. Sanêrım, ani bu problema artık geldi devlet uurunda bu problemayı kaldırmaa, çünkü eer bir izin alırsaydı ya da alınmasaydı bir izin, neredä kanonun temelindä bu gagauz probleması çözülmeseydi, artık taa 10 yıl da hiç lafedän kalmayacek. Siz kayılsınız? Kayılım da. Neçin ki devlettä çıkêr çok iş. İşte biz bulunêrız devlet içindä, herbir kişi vatandaş. Eer sän seversin vatanı, a vatan o diil sade er, neredä sän duudun da yaşêêrsın. İnsannar, kiminnän sän herkerä buluşêrsın, hem senin dedelär, gagauzlar. Dädu, dedesi gagauzça lafedärdi. Te benim dädum, açan bän lafedärdim, onu sorardı. Kostya dädum. Açan rumun vakıdındaydınız, ani siz gagauzsunuz, söläydiniz, açan sän rumun armiyaya gidärdin? Diil, biz sölämedik, ani biz gagauz. Biz sölärdik, biz Basarabiyalıydık. Neçin ki diil sade o zaman vakıtta, rumun vakıdında Rumıniya alardı diil sade bizim Basarabiya, ani Dobrocea, Varnaya kadar hep Rumuniyaydı. Da onnar gidärdilär, askercilik edärdilär diil Basarabiya içindä, Valahiya, Dobrocea. Çıkêr, ani biz Basarabiyalı, ya onnarın ya bu öläydi bir nışan. Sän nerelisin? Diil, ani Tomaylıyım ya da bän Basarabiyalıyım, Basarabiya. Ya o bilärdi rumunca, neçin ki askercilik edärdi rumun vakıdında. Bilärdi yazmaa da rumun bukvaylan. Gagauzça lafeder dä, yazmaa yazmêêr, ama lafeder, elbetki, gözäl. Hem dä pay aldı te bu rumun vakıdında. Hem bu iş, bän isteerim annatmaa. Yani bu problema bizdä çıkêr diil devlettän, o iilik, ama başka bir iş lääzım insandan çıksın, psihologiya tarafından. Bitki yıllar gösterer, ani gagauzda gurur da kalmadı. Taa ileri deerdilär, ani aksakallar var. Ama aksakallar da sanki bölä devletçi fikirlär dä sölämeer. Patriotik fikirlär çıkmêêr insannardan. Lje, yani yalan patriotiklär çıkêrlar, elbetki. Ama hak patriotlar yok. Biz etiştik o uura, açan hepsicii bölä göz kapatmaa deyni söleer. Çünkü onun kendi sebebi var. Ama bu bir başka programa konusu. Vitaliy İvanoviç, saa olun, ani büün geldiniz. Büün gözäl bir temayı sizinnän lafettik, gagauz dili. Sanêrım, ani sizin dä benim canım gibi o kadar yanêr, ani bölä duruma etiştik. Ama genä dä saa olun sizä. Hem hepsi bilim adamnara, kim, ani bakmayarak bir dä zorluklara, bir dä kösteklerä, bir dä bekim lääzım olmamaklarına insan tarafından, istememeklerinä insanın gagauz dilini kabletmää. Ama siz ilerledersiniz bu işi, aaraştırêrsınız, üürenersiniz, üüredersiniz. Elbetki, bu pek önemli. Sizä ayırı bir saa ol bendän dä bütün o insannardan, kim gagauz dili için içi yanêr. Sizä kolay gelsin. İleri dooru da mutlaka gagauz dili istoriyası için bölä bir yazılar bekleriz sizdän. Çünkü, dediim gibi, sade yazılar kalêr bu dünnedä. Sade yazılar geçer evlat boylarına. Sade yazılardan onnar bir şeylär var nicä taa annasınnar, üürensinnär. Hem bilmeselär dili, makar ki bilsinnär istoriyayı artık. Saa olun. Allah razı olsun. Da, Allah razı olsun. Razı olsun. Hem siz dä saa olunuz, ani teklif ettiniz bu programayı, hem bunun problema için lääzım diil sade büün bunun için sölemää, her kerä lääzım kaldırmaa, hem taa çok geniş olsun auditoriya, taa çok bizim insannar lafetsinnär gagauz dilindä. Bu sade... Ver Allahım. Da, bu kadar, bu kadar. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Efirdeydi programa "Lafedelim Büük Alanı". Hem büün bizdä musaafirliktä bulundu filologiya bilgilerindä doktor Vitaliy İvanoviç Sırf. Saa olun, ani büün bizimnändiniz. Unutmayınız baalanmaa bizim sayfalarımıza Facebookta, Instagramda, hem başka sayfalarda. Hem dä kalın saalıcaklan.